Мурад Саид. Кьыдим. Кьыдим хъады, йизын ахъы гьар сура. Сувабышда вукӀул хъувха джагвара. Йиз болда, мык яхъа, быранбы аъа, ушахаршед эле ман гозет гьаъу. Гъелбышил канкибы, хизагбы хыле, нурун шуъле гьуву шадвалин уле. Йизыке аляъы джос Шахта баба, тамашайылхъа сабы гыргыба оба. Еди, дек илякка гуянмышохи, не хубий йизыке джанавар вохи. Гагь сува, гагьыб сё йизыке гьавъу, обзурва ишике джо хыл цӀыцӀ гьидявъу. Гъадокьван хьянче мыкан ханебы, бамбакий никнеке гьаъийн тенебы. Гумушелхъа сийкӀал шагьарбы, хивар, кьыдимын кӀырехъа къабахъхъа хабар. Голбыйи дамабы ахъы мыкбыше, чолбыше джагваран суфра гьеше. Ушахаршис чике деш кӀырехъана, са гьехва мансангъве ахъы хъамана. Ёлкайни цӀабыше гьагва шы ибрат, чика сана хошба джона гьар саат. Чик авуд авеке джос подаркабы, машинбы, куклабы, дискбы, лодкабы. КӀырехъа джад деш вод джос йигъбы мыкӀан. Йизыл джарга гихьхьы гьокӀа авайкӀан. Са гьавуле хъалес джолхъа тезе сен, арзубы быкырхьес йикӀе джон эйгьен.